རང་གི་གཟིགས་བཞིན་པའི་གི་ཁང་པ་དེ་དར་ལྕོག་དེ་ཆུ་ཡོད་ས་དེ་རྒྱ་རི་ཆུ་ཚན་རེད། ད་དེའི་རྡོ་ཆེན་པོ་དེ་འོག་དེ་ནི་ངས་མར་ས་བྲུས་ནས་ཆུ་ཚན་མར་བཏོན་ཡིན། ང་ཆུ་ཚན་བཏོན་ཡག་གི་ཆེད་དུ་ང་ལག་ཆ་མེད་ཙང་ས་བྲུས་ཡག་གི་ཆེད་དུ་ལག་ཆ་མེད་ཙང་ངས་རྡོ་བེད་སྤྱོད་བྱས་ནས་ཆུ་དེ་ཐམས་ཅད་བཏོན་ཡིན། ཆ་ཚང་བཏོན་ཡིན། ད་དེ་ཆུ་དེ་འགྲོ་འདུག་ད་ང་རྗེས་ལ་འདི་སྔན་ལ་ངས་སྒང་དེ་ནི་མང་པོ་བྲུས་ནས་ཆུ་ཁོ་རང་ཚོ་ཆུ་བསགས་ས་འདྲ་བོ་ཞིག་སྒང་དེ་ནི་ཆེ་སེ་འདྲ་བོ་ཞིག་བྲུས། དེ་ནི་ཆུ་མང་པོ་ཞིག་བསགས་བཅུག་དེ་ནི་ཆུ་འདུག་བྱས་ནི་མར་འགྲོ་ཡ་ཡོད་སོ་ཡིན་ཏེ་ཆུ་དེ་ཚོ་འཁྱིལ་དེ་ནི་འཁྱིལ་ནི་དེ་གི་འདུག་བ། དཀྱིལ་འཁྱིལ་དེ་མར་བྱས་ནི་འགྲོ་ན་ཆུ་མང་པོ་ཡོང་ཐུབ་ས་རེད་བསམ་མེད། རེ་བ་བྱས་ནས་ངས་འདི་བཟོས་ཡིན། ད་དེ་ཆུ་འགྲོ་ཡག་གི་ཆེད་དུ་ལྕགས་ཤིག་ངས་སྒང་ནས་པོལ་ཆག་རྒྱུ་ཞིག་ཁྱེར་སླེབས་ནས་ད་དེ་ལ་བཙུགས་ཡིན། བཙུགས་ཡ་ཡིན། ད་དེ་བཙུགས་པའི་རྗེས་སུ་དཔེ་མ་སྲིད་པའི་ཆུ་ཡག་པོ་ཞིག་ཐོན་སོང་། ད་དེ་ཆུ་དེ་ནད་རིགས་ཐམས་ཅད་ལ་ཕན་ཡག་གི་ཆུ་ཚན་ཞིག་རེད། ཨམ་ཆི་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ལབ་ཡ་ལ་ཨམ་ཆི་ཚང་མ་གི་ལབ་ཡ་ལ་ད་དེ་ཆུ་ཚན་འདི་དཔེ་མ་སྲིད་པའི་ན་ཚ་ཚང་མ་ལ་ཕན་པོ་ཞིག་རེད་ཟེར་ལབ་ཀྱི་འདུག་ད་ཁྱེད་རང་ཚོས་གཟིགས་དང་དར་ལྕོག་འདི་དང་འདི་དར་ལྕོག་འདི་ཡོད་རེད། འདི་ཡོད་རེད། འདི་ཐད་དུ་འདི་གི་མཐའ་མ་ཆ་ཚང་ལ་རྡོ་མང་པོ་ཞིག་གཡུགས་ཡོད་རེད། དེ་རྡོ་མང་པོ་འདུག་བ། དེ་འདི་རྩ་དེ་ལ་ཁང་པ་བྱ་རྒྱུ་ཞིག་རེད། འདི་བཱཐ་རུམ་འདི་ཁྲུས་ཁང་འདི་སྔན་མ་ཆུ་ཚན་ལྡུག་ཡ་གི་ཁྲུས་ཁང་བཟོས་རེད་གཞུང་གི། ཕྱིས་སུ་འདི་ལམ་ཁ་བཟོས་ནས་ལམ་ཁ་བཟོ་མཁན་འདི་ཚོ་གི་རྡོ་མར་གཡུགས་ནས་འདི་ཁང་པ་ཆ་ཚང་བཤིག་བཞག་ཅག་ཞིག་འདུག་ཁང་པའི་སྒོ་ཐམས་ཅད་ལ་རྡོ་བཏང་དེ་རེད་འདུག་འདི་སྒང་ནས་འགྲོ་ན་ལམ་ཁ་དེ་རེད། འགྲོ་ས་ལམ་ཁ་དེ་རེད། འདི་སྒང་ནས་དེ་མོ་ཊ་ལམ་ཁ་དེ་རེད། འདི་ནི་མར་ལྟ་བ་དང་ང་རང་ཚོའི་གི་ཁང་པ་འདི་མཐོང་གི་རེད། དར་ལྕོག་འདི་མཐོང་གི་རེད། དར་ལྕོག་དང་འདི་རྩ་དང་རྡོ་མང་པོ་ཞིག་རེད། འདི་ཚོ་མཐོང་གི་རེད། འདི་མཐོང་བ་དང་ཆུ་ཚན་འདི་དེ་ཡོད་ཧ་གོ་གི་རེད། ད་འདི་སྒོ་དེ་ཚོ་ལྟ་དང་། སྒོ་དེ་ཚོ་དཔེ་གང་རྡོ་གང་དེ་བཞག་ནང་ལོགས་ཆ་ཚང་རྡོ་གང་དེ་བཞག་ད་འདི་དར་ལྕོག་འདི་ཡང་འདི་སྒང་དེ་འདུག་བ། འདི་ཡོད་ས་དེ་ཆུ་ཚན་རེད། འདི་སྒང་འདི་ལ་དར་ལྕོག་ཡོད་ས་སྒང་དེ་འདི་ཆུ་དེ་ཡོད། འདི་ཆུ་དེ་དཔེ་མ་སྲིད་པའི་ཚ་བོ་ཞིག་འདུག་ཧང་སང་ཡག་གི་ཚ་བོ་འདུག་ཁྱེད་རང་ཚོ་སུ་ཕེབས་ཀྱི་ཡོད་ན་བལ་ཊིན་དང་ཇག་ཁྱེར་ནས་སླེབས་ན་ཆུ་ཚན་འདི་དཔེ་མ་སྲིད་པའི་ཕན་པོ་ཞིག་འོང་ས་རེད། ཡང་གཞན་དག་ཆུ་ཚན་གསར་བ་ཞིག་ངས་བཏོན་ཡོད་གཟིགས་གནང་དང་། པའིབ་དེ་དཔེ་ཡག་པོ་མ་བྱུང་སོང་། དེ་པའིབ་དེ་ནང་ཆུ་ཚ་བོ་ཞིག་ཐོན་གྱི་འདུག་ལག་པ་བཏོན་ན་ཡོད། ཨ་ཚ། ཡ་ཡོད་ཚ་བོ་འདུག་དེའི་ཆེད་ལ་ཡང་ངས་གཞན་དག་ཅིག་ཡང་ཆུ་ཚན་ཞིག་ས་འོག་ནས་བྲུས་ནས་བཏོན་ཡིན། དེ་ནི་ངས་སྔོན་པོ་ཞིག་པའིབ་སྔོན་པོ་ཞིག་སྔོན་པོ་ལ་བར་ལྗང་གུ་འདྲ་བོ་ཞིག་ཀྱང་བརྒྱབ་ནས་བཞག་ཡོད། དེ་ཆུ་དེ་ཚོ་ཐམས་ཅད་འདི་ཆ་ཚང་གཙང་པོ་ནང་འགྲོ་གི་རེད། འདི་དེ་ལ་ང་རང་ཚོ་གཟུགས་པོ་བཀྲུ་ཡ་དང་རྐང་པ་བཀྲུ་ཡ་ཆེད་དུ་རྡོ་ལེབ་ལེབ་བཟོས་ནས་བཞག་ཡོད། འདི་ཆུ་དེ་ཚོ་ཆ་ཚང་སེང་གེ་གཙང་པོ་ཆུ་རེད། འདི་འོག་འདི་ཏི་རི་ལུང་པ་རེད། འདི་ལ་སྒང་འགྲོ་ན་ཡང་རྒྱ་རི་ཡོད་རེད། ད་རྒྱ་རི་ཆུ་ཚན་འདི་ད་ག་རང་རེད། ད་འདི་ངའི་རྐང་པ་བཀྲུ་ས་བཟོས་ཡོད་རེད། འདི་པའིབ་འདི་ནང་ལོགས་ནས་འདི་འོག་ནས་མར་པའིབ་ལྗང་གུ་དེ་བཏང་ནས་ངེད་ཀྱི་ཆུ་འཐེན་ཡིན་པ། ད་དེ་ལ་རྐང་པ་བཀྲུ་ས་དང་གཟུགས་པོ་བཀྲུ་ས་དང་ཡག་པོ་ཞིག་བཟོས་ཡོད། བལ་ཊིན་འདི་ཚོ་བསྣམས་ནས་ཕེབས་རོགས་བྱེད་ཞུ་ཡིན། ཇག་པའི་བསྣམས་ནས་ཕེབས་ན་ཁྱེད་རང་ཚོ་རྐང་པ་བཀྲུ་ཡ་དེ་འདུག་ཕན་ཞུ་ཐོག་ས་རེད། ད་དེའི་རྒྱ་རི་ཆུ་དེང་སང་སྐར་མ་རི་ཥི་ཤར་བའི་གི་ཞག་ཡིན་ཙང་ཆུ་ཚན་ནི་ཕན་པོ་ཞིག་ཡོད་རེད། ཆུ་ཚན་ལ་སུ་ཡོང་གི་ཡོད་ན་ཕེབས་ཤོག